Kone ja be ede si nggomi kapoda kai adem. Lai masalah ede au ngara, ti si pas adem e, ke mai bor pu ma ta ke, ke, ke. Mai, mai, mai. Irae, mai sa. Mai, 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 mai. Mai sa. Mai sa. Aduh. Irae, mai sa. Mai sa. Mai sa. Oi, oi, oi. Mai, mai, mai. Ake ncau di rawi sanai-nai re, Mira. Sandede ra tumbu ku oi ede, sandede ra co'o wali dou. Indo au ma kurang ajar awa ede doho ede re. Pa Aji Kari ede, bro. Dou di ngoa kai dou tua de. Kone nggomi di nuntu lao. Upen tiba dari talu dolar ya ke bale la, tutang ke pula. Nahu ma Muhammad. Ala, se kocu. Au si badare cowa nggomi tade. Au badare de ku doma wa'a oi ke. Badare de ampo ja mai, badare cowa nahu ma maki. Lao co'o oi tabe wali nggomi se ba kai nggomi akan. De iyo, nari tumbu mada, nari co'o. Iyo, ya, lao tumbu nggomi aka ta malem ho. Maki nahu mari. Nggomi re tinggal kasimpa au ncau, kasimpa au ncau, nahu di ma maki. Pala coro ma maco. Coro ma maco. Indo au mentum ndawi rawi, Pa Aji de bo. Ndawi rawi co'o ede ncau re. De nggahi ku di au doho de. Doho de kurang ajar na, kasa kake na. De iyo. Co'o di batu nggahi. De pili ja ma au ede ne. De bau wali tadi? Au ni ngau batani suang mengene ne. Iyo. Nah, da bola si. Ada caru pa liwe. Be, dam da mpinga. Kombi tu batu motor. Be, mula kai jaga de. Ede kurang ajar na kali ngoa na habi ni. Bau wali? De ngoa na nahu e, wara siwe gaga si ma doho aka nggaro jago dou re. Ta tau ni lao nahu, kaceiku siwe, pala si sawu. Sama lao janga wali pala. De iyo, de kurang ajar na. Topu fou ba anu ma iwe de nahu ni. Joli mi be. De ando nggahi sia siwe ma gaga ni, pas siwe ni. Na de banci pala. De iyo. De bune ra lao? De lao rai cimi nahu jago dou. E wara wali rumpa La Taufi ma mpanga jago de ni. Mai ra mai Pa Ama Koki labo ana de ma mai fou nami, kacei na nami mpanga jago wali. De iyo. Padahal Taufi ma mpanga bi kan ham da babat de hati. De malum ita lu'u ade jago de rau. De bune da lu'u nahu ade jago, ra fou ba iwe de. Ngara na de La Muna. La Muna ngarana? Iyo, La Maimuna. La Maimuna ke, ha mone. Dodo oe. Nahu ake ngena kai na'e oi. Nahu ke mi. Bau wali? Koro-koro mungkin corona ai tain. Corona on tala nemu patem mungkin. Kombi si mandare. Dou mena de corona bo. Be ja nang kole. Hai. Patera afi si, afi ake ni. Tau re loki si rongko ro. Wou loki si rongko ake ni. Iya, pem ta rongko lebaran. Afi. Tiwara kagai. De miskin mori kamana. Kaga nakis jama ma ntoi. Kamar utai, tira bara kama. Sangengena sampuru na'e oi ke. Mada kone bade mu dou ma co'o oi ncau ke. Pala dicurigai mada ke Pa Aji si. Ya, dom kerai. Aji Kari, Aji Kari, Aji Kari ke aka ka. Pai da wara hukum Indonesia ke, te pala hade dou tua ni. Tau ni hana dia ma made na Aji Kari. Kurang ajar di sana, Fil. Itu barang. Bune pa ra lao oi ndai ke ti si tonggu kandake. De na co'o ncau Pa Aji. Nggori-nggori ja anu ita ta ese, kadale ita ta ese. Tau oi re. Wa'ura ma isa ka pala kadale na ma ake. Co'o sa wali ba nggomi aka tolo nggomi lo ina. Nahu maki wa'a. Cacoro badare de wa'a nggomi, wa'a tabe nggomi oi. Ni der tumbu wa'u kende-kende. Ede nung tuli ngone. Co'o au ja ma oi na nggomi. De iya, bune si nggahi re, oi ke ra awa si, ulu do ta ese. Kacaru pala. E, cou ma taki co'o oi tumbu nahu ke kamana e? Ompa ja ade ku tumbu. Oi. Sandede tumbu nahu re, sandede co'o na. E, ne iyo kamana e. Aina ja co'o kandake oi. Ya, wa'ura cia mpoi re. Raka si nahu ake, lambo si nahu. Wa'ura caru cia re. Tabe ka tumbu kai dou oi kamana? Sandede ka co'o nahu, pula wali. Sandede ka co'o nahu, pula wali. De au bune ndo ro ta ese. De na nami ja ne'e ja pu oi ta awa ni. Oi dou ta ese. Ti kau owa kadale nami ta awa e. Ai sebenarnya dou ta ese ni. Be si loko ma hido e. Oh no. Bue ake sasagana. Diselamatkan loko. Loko bune. Ikaumu are samonto pu pahumu, wa'ura bune haju jati. Are, ake ba dingaku nahu are, ne'em kabune are, nggilo au ku bue lama loko. Be ke bue ke. Tindo aka ke sia ke. Kone di to'i kai na, yang penting ani lama loko. Bismillah, kamane kai. Kone di ento kai. De cou ma ngango di ka? Kombi dou ma ne'e mpanga bue nahu ka. Lu coba-coba, pala nahu ma mbi'a tutam. Aina naha tamba kapusing, nahu wunga pusing wa'u e. Lao hompa ade tumbu oi ake. Sandede tumbu nahu, sandede co'o dou. Tiwa'u sara'a ake. Au di owa nahu kadale ake re? O are, hido ja ra lokoku. Tiwa'u tari na poda lokoku. Oi, tulam losa di re. Losa kantiri, oi. Aina ne'e mai mpanga bue nahu. Nahu wunga pusing, oi. Oi. Losa, oi. Oi. Losa, losa, losa kantiri. Oi. Losa kantiri, losa kantiri. E da ne'e na losa e. Oi, losa kantiri. Caru rawa ne. Sama na buelang kuda ne. Nahu maki ngguda re. Oi. Be sa ando wa. Oi. Oi, losa re. Tika jarau muare. La Mpinga, ken tanau pangare. Nan cugu caru na bue de. Ken pangare. Lepas ya. De, lai La Mpinga, cucuk Aji Kari ka? De, ka? Ede La Mpinga ni. Nahu ma fou batu, bo. Udah fou. E, tapa ele La Mpinga, ayo Aji Kari. Ayo Aji Kari. Ayo Aji Kari. Ayo Aji Kari. La Mpinga, Aji Kari. Muhammad. Oh, no, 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 no. Ayo Aji Kari, fou Mpinga. Ayo Aji Kari, fou Mpinga, Aji Kari.